Ils vont... Papa, ils vont lancer des canons. Ouais. Ouais. Vous voulez faire une photo ? Tu viens, Papou ? Oh, le canon ! Le canon ! Chérie, viens voir le canon !